Iyo, mamu tokerisiwa mena ra Jesus Kristus Omunamasa. Mamu tokerisiwa amuhe pona pu mu ri. Iya. Pe na okapura. Ovandu tji ve kama okupurapura tji va ura mouzeu. Kwata omundu, poo oviṋa mo life avi hi na okukaenda nawa. Iya, omundu umwe u pura kutja hapo nu Mukuru u ri pi, nu ongwaye Muhona tje ri ami? Iya, why God, why is it me? Tu kara nepuriro ndo komina. And otjiṋa tjo, mba sana tjimuna mo tukana Muhona mena rokutja ove oviṋa mbi u ungura porumwe ka mbi tjita kutja, poo mbi tjita kutja ove u kasana ku wa sana ngo. Ovandu ovengi vapo tji va hiti mokati mouzeu wa ṱirwa omusuverwa we poo omuatje poo any of her family member pass away. Ya tji kuza ongwaye Muhona, hapo Muhona oke ri nai ovandu tji ve ṱa nai, Muhona ke ri nai ovandu tji ve tjerewa, ovandu tji ve zepewa, ovakaendu tji ve zepewa, oviṋa avihe mbi. Tu kara nomapuriro nga kombanda yomiṋa vyetu. Iya, without knowing kutja ove mo provoka Muhona, mena kutja ove tjiṋa tjitengatenga mo sokutjiwa, tji ri po kutja ingo omundu auhe ngo ngu ri mouzeu mbo hapo, eye wa ri nofera outenga ku na Muhona poo ka na wa ri na yo. Iya, oviṋa mbu matu hepa okupaha, pendje nokutja opuwo kwe ya kwa tjitwa ondiro, iya ongwaye Muhona, hapo Muhona ke ri nai, Muhona tjorive, Muhona tjorive, oviṋa mbi, those are the wrong types of questions we are asking God. Muhona eye u tja he's there to listen to us. We ṱa okuya okuningira ku ye, kutja Muhona, ndji vatera motjiṋa tjorive, poo mbi ri mouzeu worive, ndji vatera poo oviṋa mbya sana. Mena kutja eye u tja ningira me ku pe, kongora me ku paturura. This is all written in the Bible. But ove tji wa hiti mouzeu, wa utu okuquestiona Muhona, wa utu okutesta Muhona yokutja men hapo, do I really serve a true God? Mena rokutja omapuriro maye utu, ye no doubt move omuini kutja hapo ngo Muhona kutja mbi tanga ngwi, hapo ke ri po omundu, u ri pi, tji me ndji tarere mbi ri mouzeu, tji me ndji tarere mbi ri moviṋa ovingi pekepeke, ouye kwami we ndji tanaukira, oviṋa avihe katji vi kaenda, men, oviṋa avihe, tu kara nomapuriro ye sesenta mouru vyetu, mena rokutja eṱe katu ri mena ra Muhona, mena rokutja Muhona kuza we worship in truth and in spirit. Tji mu tanga Muhona, mamu tanga mouatjiri nomombepo, poo pambepo. But yet, ove pundja onandjo ke po. Nu kuzambo tjiwa nawa kutja Omuhona wetu ngu tu tanga ngwi, he's a holy God. Omuhona omuyapuke. Omuhona omuyapuke, he does not take any sin very lightly. Tjeri kutja ove u hupa motukatuko, u hupa moviṋa vyarwe pekepeke, porumwe mbi ku tjita kutja u ri distance ku Muhona, kuzambo tji kwe keya ouzeu, mo utu okupura, nu mbi kumba, nu hapo Muhona otjitjike, and oviṋa avihe mbi, tu kara nomapuriro ndu pura ku Muhona kutja hapo nu Muhona hapo u ri pi, poo ongwaye oviṋa avihe tji mavi hepira kwami? And those are the wrong questions, because Muhona ka pimbwa, otjiṋa mo sokutjiwa ove, omapuriro ngu mo pura, mo sokuripura omuini kutja hapo mbi ri pi? Ongwaye tji mbi ri kokure na Muhona? Those are the questions that you need to ask yourself. Mena kutja ove tji mo utu okupura omapuriro ngo ku Mukuru, men, kutja pa sana kutja we mu nyengura nao, mena kutja eye ke na otjiṋa tjivi tje tjita kovandu. Tjiṋa tjitenga mo sokutjiwa Muhona ka zepa omundu. God does not kill people. Muhona u ya okutoora omundu moruveze rwe tji rwa yenene, ndeeri kutja omundu aa hupu mu Mukuru. Ndeeri kutja ove u hupa mouye, u hupa motukatuko, u hupa movikwaye, ko ri kehi ya Muhona, u ri kehi ya Satana. Men, kuzambo tji wa tumbo mo pura ku Muhona kutja Muhona u ri pi? But u hupa mo life ndji he ri ya Muhona. And men, how is God able to rescue you? Ko ya ku ye, ko riyapura komurungu we. Ko na indo oruveze ndu tjita kutja mbi haame komurungu omayuva nge nga pi nga, mbi haame, mbi kumbe ku Mukuru, mbi pahe omurungu wa Muhona. Oviṋa avihe mbi katu tjiti ko, but tji twe keya momauzeu, tu pura kutja, Muhona u ri pi? Muhona wa tjita vi? Hapo Muhona oke ri? Omapuriro ayehe nga, omapuriro ngo u uta okundaveta kove omuini kutja, hapo ami mbi ri pi? Mbi ri pi mu Muhona? Ai ha karira kutja ove ndinondi u ri momauzeu aruhe, poo mo pinpoint Muhona, Muhona oke ri poo, Muhona ke ko poo, ongwaye ami tji mbi ri momauzeu. Muhona u tja, worship me in truth and in spirit. Nu ami omuini, ami Muhona omuyapuke. So I don't take sin. Muhona ka zara ouvi. Otjiṋa mo tjiwa kutja tji mo vanga okutanga Muhona, you need to be holy. You need to get out of the world. You have to die of the world kutja Muhona ma kare kuna ove. Ove tji u hupa mozo life and those snacks, ndinondi mako tja kari oSondaha, o Wednesday wa kakumba, tja kari oMandaha poo oSondaha mapeta mbo wa kahaama nombiri, wa tjiti vi, poo wa karara mu novazandu novasuko noviṋa avihe mbi, eye tji kwa hepa otjiṋa otjivi kove, mo kotoka ku ye okupura kutja, hapo Muhona u ri pi? Tjimuna mbi kumba, but mbi ungura mondorera. Mo tja Muhona ke ku munu poo? Muhona u ku muna kutja u ungura ovikwaye, but yet u ha mo question Muhona kutja, ongwaye tje ri ami, ongwaye omuatje ngu teki ngu ma sokuṱa, ongwaye tje, hapo imbo ovandu avehe mba, imbo ina ovanatje novandu avehe mba ve hupa onge lifestyle. That's the one thing that we should ask. Me ya okuyaruka membo ra Muhona, Luke 14 verse 25 up to 30. Yeah, crowd and, yeah, pressure. "A large crowd were traveling with Jesus, and turning to them and said, If anyone comes to me and does not hate his father and mother or wife or children, brothers and sisters, yes, then their own life, such a person cannot be my disciple." Yeah, Muhona ongwaye tji ma tja nao? Muhona tji ma tja ove koka, you die of your own life, and then you have to be my disciple. Ku na ho ya koka ko life ndjo u hupa ndjo, kutja ko nokurira o disciple wa Muhona mena rokutja ove u hupira ovandu varwe, u hupira omukaendu woye, u hupira iho, u hupira nyoko, oviṋa avihe mbi. Poo u hupira ovandu, mena ovandu tjiva ve idolize ovanene vawo poo omukaendu poo ovanatje, and God says, "You serve no other god. You serve no other god." Ove tji wa utu kutja wa suvera omuatje woye kombanda ya Muhona, okutja omuatje woye ngo wa rira o idol kove. Okutja you are idolizing that child, that wife, or whoever it is. Muhona ma tja, "If anyone comes to me and does not hate his father or mother or wife and children, brothers and sisters, yes, and even their own life, such person cannot be my disciple." Ove tji u hupa mouye, u ripurira ko Brazilian, u ripurira konyara yorive ndjina ndji yo Paloma, u ripura kotjikwaye, u ripura koviṋa avihe mbi, you are idolizing these things. Wa rire omundu o materialistic, ngu ri mo ripura konyara, ngu ripura kondoko, mo ripura kotjikwaye, mo sokuzara orukaku katjikwatjike, oviṋa avihe mbi handje Muhona mo picture wa piti, mena rokutja eye ma tja, "I am number one. I am number one." Ko nokuworshipa omundu warwe, ko nokusuvera omundu warwe kombanda ya Muhona. Teri kutja u ri mbo maku munu okutja wa suvera omundu warwe kombanda ya Muhona, okutja that person has become your idol. And idolizing is serving another god, poo another god which is not the true God that we worship on a daily basis. Me kaenda verse 27: "And whoever does not carry their cross and follow me cannot be my disciple." Kutja ove u sokutjinda otjikoroise tjoye omuini, o kongorere Muhona Jesu. O ungura mbi mavi ungurwa i Muhona, o ungura mouatjiri, o ungura popambepo, o ungura mouyapuke. Tjiwa nawa kutja ove u ri mouzeu mena rokutja ove ko ri pondondo yokurira omukongorere wa Muhona Jesu. Me kaenda po verse 28. "Suppose one of you wants to build a tower. Won't you first sit down and estimate the cost to see if you have enough money to complete it? For if you lay the foundation and are not able to finish it, everyone who sees it will ridicule you, saying, 'This person began to build and wasn't able to finish.'" Muhona ongwaye tja ungurisa o parable ndji yokutja ove omundu auhe tji mo vanga okutunga, kutja mo vanga okutunga ondjuwo, poo mo vanga okutunga ohepo, aihe ndji mo vanga okutunga, mutu oviṋa avihe mo sokutara kozo cost, kutja hapo oprojeka ndji tji mba utu, mai ndji kosa ovimariva vingapi, nu me hepa ovikwaye novikwaye, oviṋa avihe mbi. Ove, upon starting that project, ove tji mo tjiwa kutja nangwari oviṋa avihe mbi me yenenisa, ozo material azehe me randa, ozosamende me randa, ovipirangi me randa, ovipereke me randa, omivero, oviṋa avihe mavi hepa kondjuwo, kutja mbi yenene okumana ondjuwo, oviṋa avihe me yenene okuungura. In other words, if you start something in God, you have to be persistent. U sokukara na indjo omuinyo mbwi mau tupuka mu Muhona, kutja o ha karira omundu ngu ma faraha. Otji wa karira omundu ngu ma faraha, kutja handje oprojeka ndji ko manene mena rokutja wa utu, wa utu omupyu mba, omupritike mozoradio, pi na pi na pi tjimanga, opuwo aku hiti ombepo ya Satana pokati mba, ai ku tanaura, ai ku twa motjikariha poo ai ku twa movasuko. Handje ove mona ndji wa derailwa, wa piti mo picture ndji, wa kauta okuungura oviṋa vyarwe. Handje oprojeka wa tjiti vi, oprojeka ndji wa utu ndji ya Muhona Jesu ndji ko manene mena rokutja wa kahita oviṋa vyarwe. Kutja that's what I'm saying, kutja, man, aruhe tji matu ungura poo tji matu vanga okuhita motjiṋa tja Muhona, we need to be serious and o heya rukuru kutja o ha kakaninga omapuriro omengi ngu mo kapura kutja hapo, why is it me? Ongwaye oviṋa ovivi avihe tji mavi hepere kwami? If you are not in God, poo tji u he ri mu Jesu, tjiwa nawa kutja ove mo kara mo putara, mo kara mo hupu o life ndji ha kaenda, mo kara mo rire omundu aruhe ngu that is always in need, aruhe mo kaningira, poo mo kayazema, poo mo tjiti mena rokutja oviṋa avihe ko yandjere ku Muhona, mena rokutja Muhona u tja, "Come as you are." Wa yenda tjo u ri nomwano mbo, and I will make you clean. Ove tji u hi na okuya mu Muhona, o risubmita, o submita kutja, "Muhona, arikana, ndji vatera mu imbi na imbi na imbi," tjiwa nawa kutja ove mo kakara no life ndji mai sekera. And that is whereby you will end up being the one asking questions yokutja, "Muhona, ongwaye, ongwaye Muhona?" Muhona, God is not a God to be questioned by you. Even John the Baptist could not even, tja hungire mu John, a tja, "There's someone great coming whom I cannot even tie his lace of his shoes." Ongwaye tja hungire omambo ayehe nga? Kutja Jesus Christ was so great, even for those people that were before us. And yet, ove ngu we ya mo questiona Muhona kutja ongwaye Muhona, but ove tjiṋa mo sokutjiwa, ove omuini ko ri mu Muhona, and yet you want God to help you. Man, Muhona ma vatere poo ma vama mba mbe ri kehi yoviwava, ovave mba, mena rokutja they have come for protection. Ove u ri mouye, but yet mo vanga protection ya Muhona. Kavi ungura nao. Either you are on his side or you are on the devil's side. Oviṋa vivari uriri. Ko nokukara pokati, kutja me ndi ndi wa kumbu, munga wa kanwa otjikariha, wa kara puna ovasuko, mo kotoka rukwao mo ku ya, ami omuatje wa Muhona. It does not work like that. God is holy, and if you cannot keep it up with holiness, kara mouye, ngandu tji wa mana u calculate the cost azehe, i tja hapo o cost azehe, ami tji mba utu okuya ku Muhona, all the cost me hepa onḓa na inḓa na inḓa, and I am ready to complete this project of God. Kutja arikaneye vakwetu, let's start going and doing some spiritual checkups nokuuta okuripaha kutja hapo nu tu na pu ye, ongwaye aruhe tji tu kara momauzeu pekepeke. Ku ndino ndi, ovanatje ovaṱiṱi mba ri okukoka, ovanene vetu ve tu paka, but man, hapo eṱe twa ri okuhaama, tu uta okuripaha kutja nu ongwaye. Man, it's high time, guys, that we start doing spiritual checkups. Tu ute okuripaha kutja hapo nu okuye na kuye. Ove tji wa haama mbo mo pretenda, God does not pretend. Ka pretenda, kutja o hepa okukapaha kutja, man, mo ye kufoola ovandu mozo Facebook novikwao as if kutja you are holy, but deep back down omundu ngwa ura uriri. Kutja let's calculate the cost to be in Christ. If you want to be in the world, kara komouye uriri. O tjiti ondjo, ofauta yokutja mo vanga okuya mu Muhona nokukara mouye, omundu ngu ri moumba, mena rokutja mo havara otuhongwe, otuhongwe otuvi. Nomambo nga me tja arikaneye vakwetu, katu yandje ominyo ku Muhona. Let's carry the Bible, let's carry the cross. Let us take the word to the nations. Ovandu mbu ve ri mbe nondjara yembo ra Muhona, ovandu mbu ve ri mbe hepa ozombatero, mbe hepa ozongutukiro, ovandu ave mba ve hepa eṱe kutja tu ye ku wo, tu ye okuyekutjivisa embo ra Muhona, kutja arikaneye ovandu vetu, katu pame mu Muhona, katu pame hino ongeṋete tja kakarira kotjitenda nao uriri, katu pame mu Muhona vakwetu. Nomambo nga me tja ndangi, u hare nokutokerwa nawa.